Ampatindu aku min, ernalem man bandu, kam pengarapenku, kideka geluhku, kupuji kam Tuhan. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, wari enda 16 Juli 2026, renungen 5 menita, ibuat i bas Sakaria 8 ayat 12. Ope denga siogeken, dingen pe ituriken kerna renungen enda, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu, Yesus Kristus si tetap jadi penampat man kegeluhen kami. KataNdu tetap jadi terang lako nerangi perdalinen kegeluhen kami, jadi gegeh kami. Kuasa Kesah Si Badia jadi penampat lako ngangkai sura-sura Tuhan tep-tep warina. Aloken kami ras pertoton kami erkiteken Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Kekelengen Tuhan, Sakaria 8 ayat 12, bagenda kata Tuhan. Benih iamburna alu teneng, dingen buah pagena. Batang anggurna erbuah meramis, tanehna melala ulihna, janah udan pe cukup mbue. Pasu-pasu enda Kubereken man bangsangKu si tading denga, seh jenda pengogen kerna kata Dibata. Tema si iangkatken kami i bas renungen 5 menit enda, bapa nande senina ras turang, e mekap pasu-pasuna la erkeri-kerin. Sue ras padan Tuhan, kerna Ia me tetap sekawalta seh kedungen jaman, la ngenca wari erbih, tapi kerna wari enda pe ras pagin, Ia tetap mpekena-kena kita, uga maka kegeluhenta terulin asangken si nggonggona. Termasuk kekelengen Tuhan, pedah Tuhan erkelangken Nabi Sakaria, maka tupung bangsa Juda mulih i taneh pembuangen nari. Mungkin bagi mereka tempa-tempa lanai lit pengharapen, tapi padan Tuhan tetap maka nina kerna bangsa si tading pe. Mungkin lit piga-piga ratus kalak si mulih i bas taneh pembuangen nari, la bene pengarapen e. Tapi Tuhan nehken kataNa i bas Sakaria 8 ayat 12, maka pasu-pasu enda Kubereken man bangsangKu si tading denga, mulai i bas benih si iamburken, jenari batang anggur erbuah meramis, taneh melala ulihna, udan pe cukup, e sebagai bukti pemeliharan Tuhan. Taneh si mehumur, udan si nusur, bage pe sinuan-sinuan si mbereken ulih, sebagai bukti pemeliharan Tuhan nandangi bangsa e, termasuk pe nandangi kita kerina seh paksa wari enda. La banci lang adi merdang kita, pasu-pasu Tuhan iberekenNa ulihna ras banci ipan anak kemputa malem ateta. Terlebih kekelengen Tuhan, i bas Dibata lalap kita ipekena-kenaNa. Ya, lalap kita ipekena-kenaNa. Adi siperdiateken piga-piga perikop Alkitab, maka si pemena padan Tuhan e padan si maba kejuah-juahen. Labo ateNa kita cilaka. Segala cara ilakokenNa untuk memelihara kita. Si ipindoNa e mekap pertobaten ntah pe jera, ntah pe tetap malang man baNa, maka berkat itu akan diturunken. Yesaya 29 ayat 11 katakenna, "RancanganKu," nina Dibata, "tidak akan pernah mendatangkan mara bahaya ntah pe kebinasaan, tapi rancangan e rancangan yang mendatangkan damai sejahtera." Artina kekelengen Tuhan, setiap waktu dan terus-menerus, Dibata si sembah kita adalah Allah yang Alpa Omega, yang dulu pun memelihara, seh wari enda pe Ia tetap memelihara kita. Sipeduaken, setelah mereka kembali dari tanah pembuangan, janji Tuhan mpekena-kena bangsa e. Banci saja secara logikata manusia, uga nge menaken kerina pendahin. Sebab tidak mudah bapa nande kekelengen Tuhan, tidak mudah memulaiken dari nol, tapi Tuhan si mpekena-kena kita. Buluh si punggur la ipeltepkenNa, sumbu si medik-edik, lampu si medik-edik yang hampir memudar la inimpetkenNa. Artina, katawari paksa pe Tuhan mengasihi kita. Jadi bagem tetap berpengharapan kepada Tuhan, tetap berjuang i bas pemeliharaan Tuhan, sebab ateNa pe kita jadi berkat bagi orang lain. Terpuji gelar Tuhan, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas renungen si enggo isehken persinget man kami kerina, uga kami arusna engkelengi Kam, o Dibata, si tetap mereken kegeluhen man kami, terlebih persingetindu, maka pasu-pasuNdu e tetap lit. Mekuah ateNdu Tuhan, Kam tetap si mpekena-kena kegeluhen kami, gelah terulin asangken si enggona. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin.